Les vieux ne parlent plus, ou alors seulement parfois du bout des yeux. Même riches, ils sont pauvres, ils n'ont plus d'illusions et n'ont qu'un cœur pour deux. Chez eux, ça sent le thym, le propre, la lavande et le verbe d'antan. Que l'on vive à Paris, on vit tous en province quand on vit trop longtemps. Est-ce d'avoir trop ri que leur voix se lézarde quand ils parlent d'hier? D'avoir trop pleuré que des larmes encore leur perlent aux paupières? Et s'ils tremblent un peu, est-ce de voir vieillir la pendule d'argent qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, qui dit je vous attends? Les vieux ne rêvent plus, leurs livres sont sommeil, leurs pianos sont fermés. Le petit chat est mort, le muscat du dimanche ne les fait plus chanter. Les vieux ne bougent plus, leurs gestes ont trop de rides, leur monde est trop petit. Du lit à la fenêtre, puis du lit au fauteuil, et puis Bondjoû mémé. Bondjoû mémé. Bondjoû mémé. V'là mémé, in bia boukèt pour vous. Bondjoû mès chêrs pètits-èfants. Ah, dè là-hôt dji vos wè. Mins quand vos v'nèz m' rinde visite, ça m' fét télemint plêji. Dji seû si fiére dè vous, fiére dè vo dècision d' wârder al môjo èl chêr pètit pépé. Vos-ârîz p'lu l' mète an môjo dè r'pôs, mins vos-avèz préfèrè l' wârder avou vous al môjo. Come c'èst djinti. C'è-st-in si brâve ome, toudi souriyant, toudi émâbe. L'ome parfêt, qwè. Ça fét asteûre 21 ans qu'èl vîye nos-a séparés. Dijèz mémé, vos pinsèz qu' dji finirè pa trouver du boulot, dispûs l' timps qui dj' seû au chômâdje ? Oyi, mi ètout. Surtout qu'asteûre, avou l' crîse, c'èst co pus dificile. Mins oyi lès fîyes, n'euchènez peû. Vos-avèz télemint d' capacités èt d' corâdje. Ç' n'èst nén ç' crîse-ci qui va vos-èspétchî d' trouver in bon boulot. Èt mi mémé, èst-ce qui dji va rèyussi mès-ètudes èt trouver ène place dè vétérinêre an Australie ? Oyi, èt mi dj' ratind toudi l' biyèt d'avion pou l'Alaska. Mès parints d'vinenut mè l'èvoyî. Du calme lès garçons, pont d' panique. Lès-ètudes, ène rèyussite. L'Australie, c'èst come si ça steut fét. Quant au biyèt d'avion pou l'Alaska, il èst putète dèdja an route. Alèz mès-èfants, tout va bén s' passer. Èt mi mémé, dj'é fét m' demande pou in kot à Louvain dispûs pus d'in mwès èt dji n'é toudi pont d' nouvèles. Mon Dieu, m' toute pètite, pou vo kot, vos n'avèz pont d' soucis à vos fé. Tout va bén s' passer. Ah oyi mémé, dj' roubliyeu. Ç' sèreut bén si pépé s' calmeut ène miyète pace qu'il èst dèv'nu insupôrtâbe. Qwè ? Insupôrtâbe ? Comint ça, insupôrtâbe ? Au r'wêr mémé. Au r'wêr mémé. Au r'wêr mémé. Salut mémé. Mémé. Comint ça, insupôrtâbe ? Mins qwè ç' qu'i m' racontenut ? Mins ça n'èst nén possibe. In p'tit pépé qu'a toudi stî calme, souriyant. D'ossi lon què dji m' rapèle, il asteut toudi charmant. An vacances, toudi l' sourîre, èl bone umeûr èt l' sins d' l'umoûr. À nos grandes-ocasions, il asteut in ègzimpe pou tèrtous. Il a min.me fét ène miyète di tèyâte pou transmète aus djins ès' bone umeûr. Avou sès camarâdes, au travay, toudi l' min.me sourîre, toudi l' min.me calme. Ça steut parèy au sèrvice militêre. Djon.ne ome, fôrt sèrieûs, mins toudi souriyant. Èt quand il asteut tout p'tit, c'èsteut vrémint in-anje. Dji n' vwè vrémint nén pouqwè ç' qu'i l' dîjenut insupôrtâbe. Fèyèz in p'tit èfôrt, va. Alèz, avancèz doûcemint. Pîd gauche, pîd drwèt, pîd gauche. Yène, deûs, gauche, drwète. Au lieu d' ça, vos d'nèz ène tchinquène pou rèyèsse dèsbarassè d' vos-ôtes tèrtous. Mins c'èst co pîre qu'à l'ârmêye, droci. C'èst possibe, mins à l'ârmêye, vos n'avîz nén 'ne fîye pa d'vant, ni co yène pa drî. Qwè ç' qui vos racontèz là ? C'èst yène pa d'vant, yène pa drî, yène pa d'zous, èt co yène au d'zeû. Lili, tènèz-l' come i faut pou mi arindjî l' coussin. Ah ! Là, c'èst insi qu' vos m' f'rîz tchér. Èt dji vos disfind d' boudjî m' coussin. Mins anfin, qwè ç' qui vos prind ? Ça fét dès s'mwin.nes qui vos r'fusèz qu'on arindje vo coussin. C'èst insi èt nén ôtrèmint. Pwint bâre. On n' boudje nén à m' coussin, c'èst tout. Après, dj'é trop d' rûjes pou fé l' trô pou mète mès fèsses. Vî moulon, vos n'avèz pus qu' dès sclèpes d'vant. Èle ni pouvenut mau, va, vos fèsses. Ça, c'èst vous qui l' dit. Après tout, c'èst lès mènes, nén lès vôs, hin. Vos n'avèz nén tout bout'né ça non pus. 'L èst bon insi, Lili. S'il èst mau, c'èst di s' fôte. Ni pièrdons pus no timps avou l' vî dèbris là. Après tout, vos-avèz réson, Manon. C'è-st-in vî moulon èt rén d'ôte. Vos l'avèz lavé pa tous costés ? Oyi, èl vî dèbris èst lavé. Mins vous, c'èst timps dè l' fé, hin. Ça n'èst nén qu' vos sintèz mwés, mins ça pique à mès-îs.